Yaan t'aan sijnal ti' k'i'ik', le beetik ku wéekel, le beetik ku tíits'il, le beetik ku yáakal. Ba'ale' yaan t'aan sijnal ti' ixi'im, le beetik xch'uup u ka'aj, le beetik xiib u ka'aj, le beetik yuumtsil u ka'aj. Ti' tene' jump'éel koole' bey u moots k kuxtale', men túun ti' ku pa'ak'al ba'ax k jaanti'. Bey puksi'ik'ale', men ti' k ch'uytal k tséentikbáaj. Ti'al u páajtal k kuxtal. Tene' tin beetik in kool, men bey úuchik in síijil tin paalil. K nuuktakile' túun bin u nojoch máaktalo'ob, ku p'áatal mu tsa'ayal u beet u koolo'ob. Yo'osale' kun k'oja'antalo'ob chéen le ku tuukulo'ob, men mu tsa'ayilo'obi'. La' meetik tene' tuláakal in puksi'ik'ale' ku ch'íikiten, kin yaj óotik bix in wilik u k'oja'antalo'ob. La' beetik kin beetik in kool ti'al u ki'imaktal u yóolo'ob in yuum yéetel in na'. Men chéen k'uchuk u k'iinil u jo'ochol u yiche' taak u jaantko'ob ba'ax ku jo'ochol. Te' koolo' men suuka'an ti'ob. Le koolo' jump'éel ba'ax kili'ich, jump'éel ba'ax ku taasik to'on jump'éel je'elel, nojoch je'elel, tumen wa yaan ba'al u jaant máake' yaan je'elel ti', wa yaan ba'al u jaant máake' yaan jáalk'abil ti', wa yaan ba'al u jaant máake' yaan kuxtalil ti', wa yaan ba'al u jaant máake' yaan tuukul, ma'alob tuukul ku beetik, yaan k'iinbesajo'ob ku páajtal u beetik tumen yaan ba'al u jaante'. Le máax mina'an ba'al u jaante', le máax ma' yojel u meyajt ba'ax u jaante', u yaayaj ba'al xan tu kuxtal tumen yaan u manik wa yaan u k'áat máatik wa yaan u yilik bix u kuxtal, ti' ku taal le óotsililo'. Ti' jump'éel koole' ku pa'ak'al xi'im, bu'ul, chi'ikam, iis, makal, ts'íin, ja'as, ts'óol, k'úum, sandía, melón, iik, iib, ti'al u jaantbil. Yane' péekpachbil u beeta'al. Tak xan u nu'ukuli' bix e chuujo' ti'al u bisa'al ja'. Bix xan e joma'o' ti'al u kanáanta'al k'íinaj waaj. Bix e xk'áach xano' ti'al u beeta'al u juum tu pa'axal. K kaxtik xan ch'úuke', yaan k'iine' e ch'úuko' chéen ti' xa'ayche' ku beeta'al. Yaan k'iine' ti' u yokmal ka'ap'éel kúul che' ku pa'atal. Yaan k'iine' pak'bil u beeta'al u che'i' ti'al xan u kanáanta'al. Mu' séen k'askúunsa'al le kool tune' ba'alche'obo', bey xan ti'al k máatik u bak'e' ti'al k jaante'. Le yuumo'obo' bey pixano'obe' méeme' k wilik, chéen ba'ale' ti' yano'ob ichil le koolo' bix ich le k'áaxo'. Leti'ob ku kanáano'ob. E yuumo'obo' leti'e' yuumtsil. E yuumtsilo' ku beetik u k'áaxal ja' ti'al u ch'íijil tuláakal ba'al yóok'ol e lu'umo'. Leti'ob jóoya'tik ka kuxak u moots tuláakal ba'al kuxa'an yóok'ol k lu'uma'. Yaan xan le yuum k'áaxo', leti'e' chéen ku kanan, ku kanáantik mi k'uchuk teech loob ta máan a meyaj ichil le k'áaxo', bey xan ichil a kool. Le toj óolalilo' leti' u noj ba'alil jaaj ku taasik tu kuxtalil máak. Ma' túun bey ya'ab máake' chéen wa ba'ax ku jaantke', le beetik ya'ab k'oja'anilo'ob ku taasik, ma' bey túun xan to'one'. Le utsul ba'al k jaantko', le túumben ba'al k jaantko', le áak'nalo' wa tuláakal le ba'ax ku pa'ak'al ich kool k jaantko' ku beetik to'on uts, le beetik ya'ab nukuch máako'ob ka'ache', le kéen ch'íijko'obe' mix u koj ku júutul, mix u koj ku la'abal le kéen kíimik, tumen ma'alob u tséentikubáa, tumen ma'alob u janal, ma'alob u je'elel, ma'alob u tsikbal, ma'alob u k'iimbesaj. Leti'e' noj ba'alo'ob bey ku taasik le u yantal u kool máako', le ixi'imo' yéetel tuláakal le ba'ax ku pak'ik máako'. Le beetik túune' ma' tu páajtale' u p'áatale' ma' u ts'áaik máak u níib óolalil ti' Yuum Cháak, ti' Yuum Iik', ti' Yuum K'áax, tumen ti' ku taal tuláakal le ba'axo'ob ku taasik toj óolalil ti' máako'. Le beetike' tak tu walkilila' k pechmubáaj ti'al ka páatake' u beeta'al le koolo', ti'al ka páatake' u kaláanta'al le k'áaxo', u kaláanta'al le ja'o', tumen wa ku sa'atal to'on le k'áaxo', wa ku sa'atal to'on le k lu'umilo', ts'o'oka'an to'on beyo', ts'o'oka'an ti' kool beyo'. Wa ku xu'ulul ti' koole', ku xu'ulul xan ti' maaya máak. Le beetike' k'a'abéet k kaxtik túune' bix k kaláantik le k'áaxo', bix k kaláantik le Yuum Iik'o', bix k kaláantik le Yuum Cháako', ti'al ka páatake' u yantal u toojil u yóol máak yéetel tuláakal u mejen paalal. Leti'e' ba'ax in tuklik ma'alob ka k ts'áa t puksi'ik'ala', tumen le u no'ojil u kuxtal máak. ¿Ba'ax bíin k k'oy ti' teech, Yuumtsil, wa ts'o'ok u kíinsa'al u yóol ik ixi'imil? K och sa'e' yéetel glifosato ch'ujkinta'an, k och iswaaje' máaskab pak'achtik, k och kaabe' chuja'an u pu'uch tumen táanxelil mola'ay, u le' ja'ase' petrolizarta'an. Le turix kanáantik ka'ach le ts'ono'oto' k'e'exo'ob yéetel u dronil kíinsaj táambal. K xnuk ya'axche'e' jo'ok tak tu moots. Jump'éel yaj óolalil káaj tu kuxtalil maaya kaaje' leti'e' ka jo'op' u patan ko'olol le k'áax chéen mina'an u p'iiso', mina'an u xuulo', ti'al u pa'ak'al su'uk ti'al u jaant le wakxo'obo'. Tu k'iinil bejla'e' ts'o'ok u jach yaatal u kuxtalil k'áax tumen tuláakal máax woy ich kaaje' táan u tséentik wakax. Le beetik k'a'abéet bin u kolke' k'áax ti'al u pak'ik su'uk. Chéen ba'axe' ma' u yilo'obe', ma' u tukulto'ob tu beele', wa ku laj kíinsko'obe' k'áaxo', ba'ax kun úuchule', yaan u p'áatal mina'an tu'ux u beeta'al kool je'el bix ka'ach úuche'. Le beetik bejla'e' woy kaaj tu'ux yanene' ma' ya'ab máax beetik kooli', chéen wa máax ku jan beetko'ob kool tumen ts'o'ok u p'áatal mina'an k'áax ti'al u beeta'al. ¿Ba'ax u k'áat ya'al túune' le ba'ax beya'? Jump'éel kaaj mina'an k'áax ti' ti'al u kool, ti'al u paak'ale', ti'al u beetik u paak'alo'obe', jump'éel kaaj ku yantal sajbe'entsil tu kuxtalil, tumen wa ma' tu taasa'al ba'al konbil ti'al u jaante', ¿bix túun kun janal? Ma' bey ka'ach úuche', wa yaan k'áaxe' ku beeta'al le koolo', tuláakal máake' yaan ba'al u jaante tumen yaan ba'ax ku pak'ik. Chéen ba'axe' ma' chéen le ba'aje' ts'o'ok u yúuchulo', tuláakal le nukuch meyajo'ob ku beeta'al tu k'iinil bejla'a' tun taasik u tuukulile' u laj kíinsa'al k'áax. Yáaxe' ku ch'a'akal tuláakal u che'ile', ts'o'okole' ku ko'olole', ku beeta'al ya'abkach najo'obi', wa ku beeta'al u kúuchil le ko'onjanlo', wa ku beeta'al u kúuchil le wenelo', wa ku beeta'al le nukuch meyajo'ob ku taaske' ayik'alo'obo' ti'al u beeta'al le corrienteo', wa ti'al u beeta'al tuláakal le nukuch meyajo'obo' ku xu'ulsa'al ti' k'áax. To'one' k tuklike', maaya wíiniko'one' k tuklike' ma' unaj u xu'ulsa'al ti' k'áaxi', ma' unaj u ch'éejsa'al k'áaxi', ma' unaj u tse'elel tuláakal le kuxtalil yaan te' k'áaxo', tumen wa ma'e' bíin p'áatak túune' mina'an tu'ux u pa'ak'al nal, tu'ux u pa'ak'al ixi'im. To'one' ba'ax k kaxke' k kaláantik, wa bíin kíimik Yuum K'áaxe' bíin kíimko'on yéetel, le leti' u tuukulil. Le beetik ichil le maaya meyaj k beetka', le maaya miatsil yaan to'ona' yéetel le noj múuch'ka' tu'ux yano'ona' ku k'aaba'intik Múuch' Xíimbala'. To'one' k a'alike' múuch' k xíimbal yéetel Yuum K'áax, múuch' k xíimbal yéetel kool, múuch' k xíimbal yéetel Yuum Iik', múuch' k xíimbal yéetel Yuum Cháak. Le múuch' xíimbalo' k'a'abéet u béeychajal ti'al ka páatake' u yantal le múuch' kuxtalilo', le múul kuxtalilo', ti'al ka taak le toj óolalilo'. Bey k tuukul, le beetik k xachmubáaj ti'al ka páatak u yantal. Kexi' ka páatak u yu'uba'al túune' le t'aan tumen tuláakal yóok'ol kaaba', ka ojéelta'ake' ma' chéen táan k ba'atel yo'olal mixba'ali', to'one' táan k ba'atele' yo'olal k kuxtal, to'one' táan k kaláantik le kuxtalila'. Ts'o'okole' jump'éel kuxtalil k tuklike' uts tu beel ti'al tuláakal máak. Ja'alibe' leti'e' tuukul kin taasik túun tu k'iinil bejela'.